Gaqdaq-iq siqnaeq yur yur can-eu aqcawq Jarlif dui laer aer gar nae lar-ir. Jarlif maqyur maqgeuf nya nga laer. Jarlif laer baf nae maqcan nar-aq, Gaqdaq-iq siqnaeq yur yur can-eu aqcawq Jarlif arlawq. Yawzeu bawma dae arlawq iqnan gar larkeuv taq-anr nae jawr-eu aerma, aqdur aryo-euq cawq bawq bawq deuq hawr nae, ngaq ardov lawqtuq aqyawf-anr jir ni yawzeu baw taer maqngeur-eu laqkhaq cawcaer ma lawr-eq. Aqyawf-eu nae oeqpaq khawf jawrle, oeqma khawf jawrle-euq lawr. Oeqpaq oeqma teu-aq tsawrmawf-eu khanqsaer mae jer lawr-eq. Ngaq bawrdov tuq aqyawf tsawrkhof khawvlar-euq nae, yaqdeuq aqbawr aqbawr-eu laer kurlar-euq mir-aer arlawq-eq. Nymr-aq irkanr khawf zifdan ni jawr nya-a. Yaq oeqpaq oeqma-anr tae tae jawr mae gardeuq daef lawr-eq. Khoertaf aerma, nymrcif-aer ya lafkhoer aqyuif aqnyir, aqngamaf pu dae-anr jawrluf-eu, aqyuif aqtsu geuf taq-euq deuq-anr maqaer, pu-anr sheuqghae luf-eu saqlaq arlawq. Aqdir aqmar nar-aq khoerjeq mae. Aqnyir laer-awq kurnya arlawq. Aqdui nar-aq nymr-euq nanqsaev deuq nar-aq dur laer nar-aq, aqjeq aqjeq aqdur laer par aer maqsiq laer par zanq ler nga lawr-eq. Par zanq ler-a arlawq. Ngar nar-aq, aqyawf aqda nae tiqtsuif-anr jawr-eu mirnae heudeuq nar-aq ngamaf-anr ghae-aq, aqyawf laer ya kur nga arlawq. Aerkhawf ni, ardov aqnyir laer kur khawf tiqkawv ngar nae lawr-eq. Nar-aq nymrcif-aer ya lafkhoer, aqnyir aryo aqma nar aqdur aryo aqyawf jir ni saqlaq mae. Aqyawf jir ni saqlaq artiv-anr jawrluf mae. Tawvlawr khawf, arhu aqdui-a lawrjeq tanq-anr jawr ngae maqaer pirma geuf taq nga laer-aq, lafkhoer lafnyir mr-aq cawqkanr mr nga beu yawqha kanr-aq yawqha yawqha maqmr nya jeq lawq. Ngeur mae-a. Arlawq, aqcawq kanr beu aqjeq-anr naeq-awr tor-aer aqjeq-awq janrnaeq-aer ngar pirma geuf taq mir lar khawf yawqha kanr yawqha maqtor-a jeq. Teumirnae nymrcif-aq, aqyawf-euq irkanr yawbui dov mirnae, aqjeq lar, aqghawr saqlaq-anr mae aernaeq-aer nae-euq dawqja bi ja lar laer nga lawr-eq. Aqteumirnae siqnya nga laer khaer-eu lar nawr-aq maqngeur-a. Aerkhawf ni tsawrkhof-awq khawvlar lawr-eq. Ya khawf, aqbur taer baw taq-euq oe-aq, tsawrhuiq jir mae. Maqdzeur-euq tiq ghaq jawr lawr-eq, sanqbof jawr-eu. Aqteu baqda mirnae, aqyuif bawrdov mirnae-euq khaer-awr nae yawnymr nymr laer ghaq bif lar laer aer-eu baqda mirnae, aqyuif aqnyir nae mawrtaf mawrdzer baw jawr-euq tiqkawv lof-aer aqdui Miqyaer lafkhoer ghaq shargeuf-a arlawq. Aqdir aernar, siqnya-eu maqsiqnya-eu laer heulof garkawv maqngeur. Aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq zaq deuq taer jawr-eu baqda mirnae, Miqyaer aqdui-anr caw jaw naeq-eu jeq aqjeq jav-awr nae aqdui aqjox Miqyaer guiqlanq-anr tmqtmq-aer nga laer, aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr bae jaceuq lar taef iqnan gharduq-awr ya lafkhoer lawr. Nymr aqduimaf saqlaq khoerghaq-eu ghaq laer-aq ngar maqpar-aer ma aqyawf, aqsaqlaq aryo yawf ni uqshoe lardov-awr nae tiq ghaq tiq ghaq-aer hageuf lar-euq mirnae lawr. Ngar nar, guiqlanq dawq yawnymr nymr laer ghoe-awr nae ghaq bif-eu gharduq larkeuv-awr nae, nymrcif tiqkawv lof-aer yawnymr nymr laer ghae-aer ya lafkhoer aqduimaf guiqlanq shar taf taef-a. Naqliq arciv yurdov-awr nae maqshir paw taq-awr nae-euq haw maqngar, uqshoe saqlaq ma-aer jaev-aer maeqpoeq jawrdaef taq mir-euq garle dav nar maqnaq-aer nya lawr-eq. Tiqdeuq nav nar garle nar aqjeq ngaeq maqsiq laer ngamaf nar tanr jawr nae maqnoeq dov nya gar nae hanr tawrlar taf nar ngaeq jeq ngaeq maqdov-a. Teumirnae, nymr arsaq maqsaq nya gar guv nya lawr. Garkawv uqmyani maqjav-eu siq khoer, iqnymr ardanq bae gar heugar, aqdur aryo hawr nae tiq mr lawr-eq, aqyawfnyaf-anr laqkhaq cawcaer ma. Aqbur maqnav gaq-ir-aq, maqnav ghaq maqngeur lawr, hanjeq lawr, aqnav ghaq nga lawr taef-aq, maqnav ghaq nar maqjawr nga lawr-eq. Jawr mae laq? Tiqpov nae navnaeq mawf myanr lawr le lawr-eq. Aqdui jawr-a cu laer, nae pyawq nar maer jir mq mawr-a siq lawr. Yufkhav taq lawr cu. Yufkhav-aq lawr. Aqdui nymrcif aqduimaf guiqlanq sharlar-eu laer ghae teu, aqcu aqyawf-euq oeqma nga lawr lawq. Aryo nar-aq yaqyo, คนที่สอง nga lawr-eu ghaq nga lawr-eu ghaq nga lawr lawr-eu ghaq lawr yawf nar lawr-eq, lawrtaf-aer ghaq nar-aq, aqyawf ardov nga lawr-eq, nar lawrsav ngaq nar-aq lawrsav ngaq miqyaq maqsiq-a siq lawr-eq nar, heu-aq lawr-eu ghaq nga lawr-eq, aryo, aryo laer kur mir-aer, yaqyo aqli mir-aer aryo laer myanrnaeq nga nae lawr-eq. Aqdir aqmar nar aryo nar beu aqduimaf nar aqjeq yaq-anr nar aqyawf maqbaw-awr bae kur nga nae lawr aryo. Arhu-aq tsawrhaq yaqyo aqli, yaqyo aqli arjawr guq nar, yaqyo laer nar marmar ni aqli deuq-aer aer ma jeq lawr-eq, teumirnae yaqyo nga yawf nar lawr-eq, yaqyo aqli. Tiqkawv lawr larkeuv-awr nae, aqnav lawr-eq, awqshoe-aer keuv mya aqyawf dur aryo arya guiqlanq, guiqlanq shar-eu laer nymrcif uiqlar-euq gharduq nar arpyar smr jeq javle laer aer-eu mae lawr-eq. Yawbae tiqjeq ngar aernar khawf ni, aqyawf-euq aqbur aqnav nyiq khof byanlar-euq hawr nae, nyiq jeq tiqjeq nar nar khawf ni, aqma nar, bala tiqsiq byanlar-euq. Kar nar smr jeq tiqjeq lawr nar khawf tiqkhof khof lan ni Miqyaer sheuqghae-eu gar guiqlanq-anr bae noeqkeuv-eu gharduq mae. Arlawq mirnae aerkhawf ni ngar, จะลำดับความสำคัญ laer aer daef taf nar-aq, Naqba tiq nar, tiq khov khof lan Miqyaer nae hawpir-euq gar jeqhu ja keuv ma. Jeqhu ja keuv ma. Aqnyir deuq-anr iqnan aqduimaf Miqyaer nae hawpir naeqlaf-euq gar guiqlanq huiqma laer aer-eu khoer yawqha-aer ciq gaqdua. Yawqha-aer ciq gaqdua. Arlawq, myaqmyaq guiqlanq saer nar, jawrsar maqdov-eu mirnae, lawqlif doer-eu mirnae, nymrdav dav-eu mirnae, jaejae siq laqkhaq caer-eu mirnae, ngaq nae noeq lof-aer tsaq-eu mirnae, arlawq, heu taef maqngeur. Marmarni nuima lafkhoer nae Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof nya-eu tsawrhaq teu-aq, yawqha nae noeq gar tsaq-eu maqngeur. Miqyaer-euq nuikhanr byanlar-euq nga laer guiqlanq huiq khof nya-eu khoer nga. Marmarni guiqlanq huiq khof nya-eu, yawqha noeq gar maqlar lawr ni de. การขอบคุณพระเจ้า lawr nar nymr-eu jeq aqmuiq kiq-anr bae, aqdur yawdawq ya paev naeq nga lawr yaq yawq nar miqcmq ma mirnae, nymr artiv maqghov shaw nya nar-awq ni, yawdawq jawr nae bae. Guiqlanq huiq khof naeq-eu, aqnyir deuq-anr iqnan aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof naeq-eu paw aer lef-eu taf nar, maqsiq, aqduimaf-euq ghanrcae saf ghawrmuiq ghawrmuiq-anr jawr-eu heu Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aqdui aerkhof naeq mawf mae lawq. Arlawq, iqnan aqduimaf โรงพยาบาล-anr ir nar, shirler shirler ghae nar, ngeurbaf bif-awr nae saf gheur-awr nae ya teu-ir-a. Ngeur mae laq? Ngeur mae-aq? Oxygen teu shawrjaev ni ghae-eu teu aqdui-euq mawrdo lafkhoer ghov-awr ur-eu ngae tiqjawr, aqdui-euq mawrdo bae nargawr lavsav nya-a. Nargawr lavsav nya-a jeq. Teumirnae, aqdui jawrsar maqdov ngae aqjeq mirnae oxygen ciqcanq naeq-awr nae, saf maqlof ngae bi ghawr nga aernar, saf yawshawr khoer aqdui mawrdo bae ghaq bif lanq naeq-awr nae, saf khoer aqdui-euq mawrdo bae nargawr lavsav nya-a jeq. Khoermirnae lafnyir paw-euq saf maqmuiq-eu jeq maqbi ur-ir ni gharduq, aqdui-anr bae saf yawshawr khoer ciqcanq naeq. Aqnyir deuq-anr iqnan aqduimaf ngar naq-anr tiqlanr-eu nav haw ngae tiqjawr khoer ba aqguir yawqsiq-anr le dav-awr nae, aqyawfmaf nae kuvlanr taq gar-aer gar jawr nae, saf ghawr-eu arpoeq dovdov jawr-a le aqguir yawqsiq-anr le nae mirtsaq-eu siq maqngeur de lawq. Haeq iqnan aqduimaf sarpeuq yakawv Miqyaer nae baetaq-eu teu yawf ngaef-aer zmqzmq jawr-eu teu, bif-eu yawsanr ngaq-anr guiqlanq huiqma laer maqnoeq mawr nya-eu baqda mirnae, haeq heudeuq gharduq jir guiqlanq huiq-awq laer aer mawf nya iqnan lawq. Saf yawmuiq muiq laer bi ghawr naeq, saf yawmuiq-aer ghawrghawr bi daeq. Nar iqnan aqduimaf heu Miqyaer aqdui-anr bae bifnaeq-eu saf ghawr-eu heu maqjav lawnmr-aq, aqduimaf saf ghawr-eu arpoeq teu bif-awr nae aqduimaf-anr bae sawr lawnmr-aq, tiq khof armyav jir mqsaef nyir daq, maqsawr jircoer nga de. Arlawq, maqsawr jircoer ni ya jir-eu nga. Iqnan aqduimaf hawsher nawr, miqdzaq-eu ไฟฟ้า arpoeq bif-eu kawq kun kar laer aernae maqdaeq-a teu, guiqlanq huiq khof naeq ma Miqyaer laer aernae maqdaeq-a. Miqdzaq arpoeq dov teu aqdui-anr yawshaef bya naeq-eu teu ngeur baf ya bif-a. Nymr-eu jeq lar taqba heu-aq geuf nya laer ngar jeq arpoeq taer par lavdav mir-aer, aqmir aqmir-aq, 200 baf dzaeq ngar maqjir-a, nymr pav-aq 300 dzaeq par jir-a. Aqnyir shawq taer nar, arhu ba miqdzaq Miqyaer nae baetaq-euq miqdzaq taer dov-ir dov-ir-aer, miqdzaq or dof-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq huiqma laer aer aer-eu jaceuq jaceuq-aer miqdzaq taer dof mae. Arlawq, khaq-eu jeq khaqlaer kawv dzae kawv dzae-aer, nymr pov jawr-aq, kaev jir nyiq canq par geuf jir nar, nymr uqshir tawq-anr nae par ir maq law-eq meuq-ir nae uqlar-euq mawf uqdav nya. Arlawq, tsawrhaq yawdaef daef-eu lafkhoer kar car caiq jir lar. Taer ghawqni nanrkhawr shirtav ni uqshawq turle khawf yeuq, uqcif khawf yeuq, narghanr khawf yeuq, yawr ya dov mae. Arpoeq jir jir-aer. Aerkhawf iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae yawf ngaef-aer bizanq naeq-eu ghawqmya jeq-eu lafkhoer, aqdui aqyawf-anr guiqlanq huiq khof naeq paq-aer nga. Arlawq, bartuq paf sawq-anr heu lafkhoer lawr-iq, iqnan aqduimaf nae Miqyaer aqdui-anr bae bifnaeq taq-eu heu aqduimaf bidaef sar laer bi. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr iqnan aqdui ardanq bae gar ghawqmya pov ngar shar aqdui ngaer paq-anr maqghae nga laer nae maqnga. Jaceuq-eu sanqbof 121 yawnyir, jaceuq-eu 121:1 hawr nae 2-eu lafkhoer laer nga. Laer taq nga. ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก Jaceuq-eu sanqbof bof-eu heughaq, zawrma-aer aqyawf-anr bae ngar jaceuq paq-aer nga. Aqyawf aer-eu, ngar gawqjawq-anr davler-awr nae ghawrleur haw-awr nae ngaq-anr cawba-eu ghaq aqgar nae dovle nga laer ngae-aq, mq hawr mir bae-euq ghaq nae oe-eu mae. Arlawq, iqnyir deuq iqnan aqduimaf heudeuq-eu lafkhoer ngaq-anr bae tiq khof khof lan Miqyaer nae daef dzeur laf-euq gar guiqlanq huiq khof naeq ma laer aer-ir-awr nae, heu hmq gharduq guiqlanq shar ma jer laer saqlaq-aer yo ngaq-anr bae aer gaq naeq nae, ngar Jarlif-anr haw-ir ngae tiqjawr, Jarlif heudeuq bae tavlaer uqduq-anr nuq tiqpov daer coe laer noeqdov-a mya. De, aqduimaf ghawqmya pov aqdui-anr ir-eu lar-eu sarlaevni can nya-eu, maqnoeq maqdur-aer ga saef-ir paq-aer maq ga saef-ir can nya-eu, maqyaef mar yaef-aer dzeur lar-euq khoer aqgar nga aernar, 124 lafkhoer haw-ir ngae tiqjawr aqdui can garma teu aqjox nga aernar, aqcawq aernar, เส้นด้าย lawr saqkanr geu taeqtaq nae can gardm-a jeq, arjir cuiv laer khar nawq laeq ngae ga saef-ir paq-aer, arjir cuiv laer khar laeq ngae tanq saef-ir paq-aer, heulof ghae-eu lafkhoer iqnan aqdui cawluf nga jeq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr muir-eu naeq-eu saqdaq jawrluf-eu mirnae. Teumirnae Jaceuq-eu sanqbof bof-eu heughaq aer nya-eu, aqdui-anr-aq, saeqtov-anr nawqpaf-eu arjir khoer saeqtov lawqpov khaef-ir-awr nae bi dzeur-ir lof-aer bi dzeur-ir naeqlaf nga laer aer nae, lawrju-anr maqpaf-ir ni bi dzeur-ir ngaq jeq naef saqdaq aqdui-anr lavcawv-eu laer lawrju khmr khmr jawr ga. Aqgar nae bi dzeur-ir nya nga nar, aqdui-anr cawba-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu teu mq hawr-eu mir bae-eu ghaq, Miqyaer yawqgar navluf jawr yawqjeq navluf nav-eu siqnya-eu, yawqgar navluf jawr yawqjeq navluf siqnya-eu, yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer heughaq lawr nga laer jaceuq-eu sanqbof bof-eu heughaq khoerlof-aer bof. Teumirnae aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf lafov paw par hawka ngae tiqjawr-aq, aqjeq laer parmawr lar-eu nga laer aer-eu taf nar, aer ma, aqdui-anr hawpir-eu Miqyaer ghaq aqjox nga laer, yawnyir smr maeq-eu paw ka ngae, yuf yoer ngeur-awr nae yufkhav-euq maqbaw-a yawnoeq-a jeq, ทรงรู้ ทรงตื่นอยู่ตลอดเวลา. Aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf sharnoeq-awr sher nawr, tsawrhaq ghawqmya ghaq garma cancan-anr jawrgar nae maqyaer maryaer tanqsaef-awr nae maqtur lar nya khawf ghawqmyani jawr mae. Tiqpav nav deuq-aq, dzaq-eu dawr-eu ghawqmyani jav gar nae maqdzaq nyani shaqluf-eu ghawqmyani jawr mae. Namkeuv-a heugar deuq-anr narmaer banq-awr nae soeq ur taq-awr nae, par nga laer, โรงพยาบาล yawqluf ghawqmya jawr mae. Tawr ma iqnan aqduimaf heu tiv-aer yajawr-euq aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer nga lawr. Jaceuq paq-aer nga lawr, aqyuif nyir deuq. Dzaqkuir nya-eu, yufkhav muiqler nya-eu, uqshawq paw turle ngae ghaq jawr-anr. Aqyuif nyir deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq uqshawq paw uqtur turle ngae, aqjeq mirnae heulof ghae nya, ngaq-anr aqjeq mirnae heulof pyeuf nya laer aer-eu khoer, uqcif paw nae nae yawmuiq-aer maqyufkhav ler-euq mirnae uqshawq paw pawq-anr taq tawr byav mae. Ghawqmya ghaq ngar uqshawq gar yawmuiq-aer mr-ir mawf gar nae uqcif maqyufkhav-eu mirnae, uqcif paw-euq pavnaq-anr khoer uqshawq paw keuvle nya. Tawrkhawf iqnan aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf uqcif paw yawmuiq-aer yufkhav ler muiq-anr, hawq yawmuiq-aer dzaqkuir nya-awr, uqshawq yawmuiq-aer turle nya-awr nae, gar yawmuiq mrdzaq nya nae, tiqkhof khof lan daef dzeur laf nya teu aqjeq nga aernar, Sanqpaq Miqyaer nya-eu, aqyawf nawq-anr, nawq-eu garma, nawq-anr aqjeq nga, garma kuirtof lawr, aqyawf nawq-anr coq-ir gar maqbi keuv-a jeq, nawq-anr hawpir-eu ghaq aqmyanluf noeq mae. Aqmeq ma laq? Aqduimaf yufkhav-euq baw-a lawr. Aqduimaf yufkhav-awr nae turle nya khoer aqjeq mirnae nga aernar, maqyufkhav ni lof-eu tiq ghaq jawr mir-aer nga. Aqmeq ma laq? Ghawqmya paw tiqkhof khof lan lafkhoer aqdui-euq pyurpof baef-aer haw ngae tiqjawr-a, yaeqcaeq caeq ma-anr ma yamqdov nya maqsiq ngar, maqyamqdov nya maqsiq ngar laer khawf, tiqbyan maqdzaq ma siq-aer lawr. Aqmeq. Tiqbyan maqdzaq ma siq-aer lawr. Dirtaf-aer dzanq laer maqngeur nar lawr. Aqdui-aq yawqghaq dirtaf-aer dzanq-a lawr, maqjav mirdzanq maqngeur. เราขอบคุณพระเจ้า dawq ni nar, ghawqmya paw aqjeq mirnae ngar nar, ngar Miqyaer aqdui-anr tiqkhof khof lan guiqlanq khof khof naeq-euq lafkhoer haw-aer nae, Jarlif heu jaceuq-eu sanqbof 121 yawnyir tiq-awr nae yaeq-anr keuvni gui ka ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer heulof hawpir naeq-eu mirnae aqdui daeflawr nya hawr nga laer noeq-a nga. Aqdui kuirtof maqbi ciqlaeq ni aqyawf haw ma jeq. Oeq lafkhoer panr-eu ka-aer ngae jawr, aqdui-anr hawpir-eu Miqyaer yuf yoer ngeur-awr yufkhav-euq maqbaw-a jeq. Yufkhav-eu maqbaw. Miqyaer yawqjawr navluf yawnoeq, yawqjawr navluf ตื่นอยู่ตลอดเวลา, yawqjawr navluf hawpir naeq nga laer naeq mawf mir-a. Khoernav maqtser, par gui ka ngae tiqjawr-aq, nanrghanr paw-euq nanrma yawshaef nawq-anr maqcoeq-aer, uqcif paw-euq bala khawf nawq-anr maqjav-a. Nanrma teu aqdui-anr maqcoeq-eu taef maqngeur-eu, aqdui-anr lmrlar-eu jeq parbi naeq ngaq-ir da. Aqmeq. Aqdui-anr bae-euq Miqyaer teu hawsher nawr, nanrma yawshaef teu-euq baqda mirnae, aqdui-euq mawrdo lafkhoer uqduq-anr maqaer, coer-eu la nargawr maqzir pyeuf-eu deuq uqtsar teu lawf nar shirkhav. Aqdui maeqtsoeq laeqciq-eu teu yawjawf yawlaf teu laeqciq-awr nae, gheulawq-ir taf nar uqtsar khoer lawf-eu baqda mirnae coer-eu la khoer shirkhav maqjav. Hawsher nawr aqdui-anr hawpir naeqlaf-eu Miqyaer teu, tiqkhof 365 nan-eu lafkhoer maqyufkhav ni arlawq aqdui gharduq hawlanr. Aqnyir dov-aer heudeuq lafkhoer aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq-anr yawkhav jaceuq kar-eu. Aqyawf aqdui-anr hawpir naeqlaf arlawq, yuf yoer ngeur maqyufkhav ni hawpir naeqlaf-eu tiqpov nav laeq-ir paq-aer gar-awq, maqlaeq-ir ni hawpir naeqlaf-eu aqdui-euq gharduq guiqlanq shar caw naeq-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae, Yeqsur Kali aqdui gharduq guiqlanq shar caw ma laer aer-eu mae. Aqmeq ma lawq. Yawsanr Miqyaer nawmaf guiqlanq aqjox shar-eu laer maqnoeq dov nya ngae, nawmaf-anr cawba naeq ma laer. Teu-eu baqda mirnae mqtav ghaqkhaer deuq nawmaf-anr bingaeq ghae-eu laer khaerdov taq-euq ma laer. Teu-eu baqda mirnae iqnan Jarlif yawmyaq deuq lafkhoer haw-aer ngae, aqdui-anr bae-euq Miqyaer aqdui gawqjawq-anr gawrlor hawsher aqyuif nyir deuq arlawr-iq, aqgar nae oe-eu nga laer nae, mq hawr mir bae-euq Miqyaer heughaq nae oe-eu nga laer. Teumirnae aqdui yawqha aqyawf saqlaq yawqha aqyawf lafkhoer tiqkhof khof lan ni Miqyaer nae cawba naeq-eu guiqlanq-anr bae guiqlanq huiq khof ma laer aerkeuv-eu naeq-euq lafkhoer nae, Jarlif heudeuq lafkhoer noeqkeuv lar nya nga tiqpov laer. Teu-eu baqda mirnae, iqnan aqyuif nyir deuq-or, uqshawq uqtur turler ngae, uqcif yufler ngae, nawr guv-eu gav-eu jawrduq-ir ngae, yawgav gav gav shaq ngae, nawq-anr uqtsar bi lmr naeq-eu arlawq Sanqpaq Miqyaer Aqyawf aqdui-anr heunavni bawqdov dov taq-awr tsawrhaqzaq gharduq heunavni lavsav naeq-eu Miqyaer pyeuf nga laer. Teumirnae iqnan maq aqduimaf yawdaef daef-eu lafkhoer, aqyawf nmr narluf yawdaef daef-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr hawpir hawlanr naeqlaf-euq guiqlanq-anr bae noeqkeuv-awq laer nae mawfnya iqnan saqlaq aryov tae maqngeur aqduimaf jir de. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf heu ghawqmya pov khaqdzerzaq yo nuinoeq nuilov ngar ghae-eu mirnae, ngar bym-eu mirnae, ngar ganr-eu mirnae daeflaw nya-eu ma. Maqngeur nga jir de-or. Pyur khawf shuir khawf Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf maqaer mae. Yawmuiq jawrsar dov-eu jeq khawf Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-eu jeq. Teubaqda mirnae Miqyaer aqdui-anr maqbi hawpir naeqlaf, aqdui-anr maqngaeq ghae lawnmr-aq, aqdui tsawrhaq tiq ghaq-ir Miqyaer nae lavsav-euq lof-aer tiq ghaq-iq maq hawpir nya. Maqyuf yoerni maqyuf khavni lofpir nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqgeu ghaq-euq aqpoeq aqbawr, aqgeu ghaq-euq aqma aqda khawf tiq ghaq-iq maq lofpir nya. Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef lofpir nya nga. Teubaqda mirnae ardanq baelar gar Miqyaer aqdui-anr hawpir naeqlaf gar guiqlanq huiq khof naeq-awq laer naeq mir-a. ประการที่สอง lafkhoer nar, aqbur aqna, aqna aqyawf tiq khof nyiq khof byanlar-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq huiq ma laer nga. Garkawv lafkhoer nar durler nga. Aqjeq lof durler nga nar, aqna aqyawf-anr jirni Miqyaer bosav-euq mirnae. Jarlif lafkhoer Lurkaf sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 16 lafkhoer boftaq-euq aqjox boftaq-eu nga laer aer-eu taf nar, พระเยซูทรงเรียกทารกมาแล้วตรัสว่า จงเอาให้เด็กเล็กๆ เข้ามาหาเรา อย่าห้ามเขาเลย เพราะแผ่นดินของพระเจ้าย่อมเป็นของคนเช่น เด็กเหล่านี้ Sanqpaq Yeqsur-anr nya-eu aqyawf maeqshi ciq-euq aqdui noeqkeuv-awr shir aqnyir deuq naeq lawq. Aqcawq tiq ghaq nav dawqcar car mae. Lmr bof ni ghae-eu jaciq aqgeu nga nar, aqma-euq jawryar nga jer laer nga, aqma-euq bawrkhanr, aqma-euq bawrkhanr. Iqnan aqnyir deuq-anr guiqlanq Miqyaer sheuqghae-euq baqda mirnae Miqyaer ciqluf-awr zaqdeuq-anr Miqyaer hawpir-euq mirnae tiq khof daefdov-euq nga laer noeq mya. Aqlawq-iq, ghawqmya pov aqdui maqngeur nar, tsawrhaqzaq teu zaq yawnyir-aer ngae teu, lavlaeq lar-eu yawkhav myaq. Zaq daefle-awr nae tiq khof-awr nae ngaq khof-anr keuvni heu-aq cu-eu kharshaq aryamq mae jeq. Aqjeq mirnae dawq ngaeq maqngaeq cawq nya, maeqbawq maqmr nya. Zaq tiq ghaq nav deuq nawr aqma yuf yoer ngeur ngeur-aer aqcoer bi dawr bi dawr yuf gar nae aqyawf-eu aqma aqcoer khoer aqyawf-eu yaq-eu narmaer banq-anr bae gacanq-anr nae saf mawq ghawr nyani shirkhaq ghawq keuq-a jeq aqcawq tsawrmawq deuq jav-eu jeq. Taeqnan kawq kmr dawrjav-eu heulof ghae-eu lafkhoer maqyuf khavni Miqyaer hawpir naeqlaf-anr aqyawf aqma aqda jir hawpir taef-a. Aerkhawf khavkhavni Miqyaer hawpir naeq nga laer naeq mya. Aqlawq Miqyaer aqyawf-anr ciq-awr nae, aqyawf-anr haw-awr nae, zaqdeuq-anr Sanqpaq Yeqsur nae ciq-euq lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf ciq-eu arbar-anr noeqkeuv nar, aqdui zaqdeuq dawqdae ghaq-ir-awr nae guv-eu gav-eu lafnyir paw guvlar paq ghae jeq jav ngae tiqjawr-aq, arlawr aqda-or aqda-or aqma-or laer caev coeq coeq coeq-ir nae aqda bawrkhanr caev ur keuv ngae tiqjawr-aq, lmr lar-eu le-a. Arlawr-iq, lmr lar-eu le-a. Arlawr-eu tiqpov nav aqduimaf teu-aer ma. Bawgawq yawzaq-aer ngae lawr, ngaq saqlaq lof tiqpov jav. Aqyawf nar-aq, narle aqcawq geuf taq mir-aer, lurpir yaq geuf taq mirnae, sanqbof jawr yur-ir ngae tiqjawr-aq, miqdzaq khawr zeur heughaq nar-aq, lurnan heughaq nar-aq, aqyawf-anr oe-awr nae miqdzaq khawr zeur tiqkaq bi-euq jeq. Arlawr-iq jar-ir tiq ghaq nar-aq tiq ghaq oe-awr nae miqdzaq khawr zeur tiqkaq bi-euq bi-euq-aer caw ngae-aq, arsaq saq-euq ngae-aq, aqyawf aqda caw caw-aer jeq dawq. Arlawr aqyawf aqda hawmawr nae-euq cawguir lar jeq, yawjuq duidui-aer, cawguir-awr nae, khoertaf nar-aq aqyawf-anr mqpar bi-euq maqjeq. Hawsher nar aqda tiq ghaq baoq arnavni jav. Teumirnae aqda aqyawf-anr hawpir naeq-eu, aqyawf bawrkhanr ur nae hawpir naeq-eu, aqyawf-anr baw-eu aqda ghaq taef maqngeur-eu, aqdui-anr bae-euq Miqyaer ghaq jir ni nawr arnav-anr bae hawpir naeq nga laer ngaq-anr arbar dawr mawrlar nya lawr. Haeq teu baqda mirnae heu jir ni-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq-aer nga lawr-iq zaq tiq khof khof nyiq khof-eu lafkhoer hawpir naeqlaf-awr nae, aqyawf-anr bi naeqlaf-eu, aqyawf nae hawpir naeqlaf. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma lawr-iq nawr arnav nyiq khof-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer hawpir-awr nae, aqyawf-euq ghawrmawr huiqlar shaq-eu zanq-eu jawrsar maqdov ghawqmya-eu jeq-anr buq-ir-awr nae khanqlar-euq taf aqkar nar maeqshi paw daef davlef-anr arkhof-anr jir ni Sanqpaq Miqyaer ciq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer hawlanr-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nae guiqlanq shar nae dawq ngaeqghae-eu lafkhoer huiqlar taef laer noeqtmq ma. Aqmeq. โอเค nawr, ประการสุดท้าย lafkhoer haw-ir ma. Arsaq saq-eu heu aqjeq mirnae heugar taq ngaq-aer nar khawf, iqnan maqnav aqyawf-anr bae yawbyawr lawr-iq, aqyawf nar dawq-eq ngae nga nya bi geuf nga lawr-iq, iqnan ya lafkhoer nar lawr, Miqyaer nae bifnaeq-eu maqnav. Hawsher, arnav aqjeq mir-aer myanr-euq maqnav aqjeq mir-aer myanr-euq laer mae lawr-iq. Maqnav laer kur-eu teu khawfni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae 40 khof lafkhoer maqmr dzaq maqkhawf dawr nyani can ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq yar mr aryamq maqjav-eu mirnae bi gale-euq arsiq khoergar maqnav laer kur-eu jeq. Teumirnae maqnav laer aernar, nir-iq aqlaiq nawq-awr, tsawrhaq tiq ghaq maqmawr haw-eu mirnae, 40 khof lafkhoer dzaqdzaq can khawf maqsiq nya mir-a, aqjeq-a laer, aqjeq nga teu laer aer dzaqdzaq can nae, tiqghaq nae maqmawr haw nga. Tawrhawq ni hmqbyav ghaq nar-aq haer baw-ar, aqhaq-anr saqbaq-anr laer nga, mqtav-euq dzardzaq laer dawqtsuif lafkhoer lawr. Marmarni dawqtsuif nar, maqnav aernar, aqjeq-a laer, aqjeq teu aqjeq-a laer lawr-eq. Aerkhawf aqjeq-a laer nar, hawkhawr khawf nar-awr, mqtav nae oe-euq dzar nga laer paer nga lawr, mqbaw gale-euq mirnae. Alawq, teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Gar saqlaq aryo kawrpuq-a lafkhoer aer ma. Heugar jaceuq-eu sanqbof aer ma. 127 yawnyir 3-eu lafkhoer naeq nar-aq, nir nae บุตรทั้งหลายเป็นมรดกจากพระเจ้า ผลิตผลแห่งครรภ์มารดาเป็นรางวัล laer bof naeq taq. Zaqdeuq-aq Sanqpaq Miqyaer nae bif-euq lafsawq mae. Aqyawfmaf marmarni ghae-eu lafsawq mae. Miqyaer teu aqduimaf-anr bae laeqhmq taq-euq sheuqdanq dzaq-eu taf nar-aq, keuvle-eu lafsawq khoer-aq jeq nga, zaqdeuq-a laer naeq taq. บุตรทั้งหลาย laer bof naeq taq. Aerkhawf ni zaq-anr ja keuv nar-aq, uqduq narlar paq-aer ghae-eu tiqjeq nga aernar-aq, zaq laer aernar-aq เพศหญิง jeq dovlar nga lawr-eq. เพศที่สอง เพศที่สาม maqpar ja ma, heu jaev ja nar-aq myanr myanr-ir nga lawr-eq. Zaq laer aer taf nar-aq, aqdui-aq zaqmiq zaqsiq-awr nae tsawrmawq deuq dawq ngaeqghae ngae tiqjawr-aq, aqjeq laer ghae naeq-a? Aqma, ardov aqjeq laer ghae naeq-a? Zaqmiq sanr, zaqyo sanr, daeyar jir sanr nar-aq, uikhaeq jir sanr laer naeqlaf lawr-eq. Tiqjeq tae maqpyeuf laer nya mir-a. Heulof dawq ngaeqghae naeqlaf. Heulof dawq ngaeqghae. Teumirnae heugar lafkhoer jir ni zaqdeuq-aq Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq mae laer ngar aerkhawf ni, ngaq nae sharnoeq-eu nuima-euq lafkhoer-aq yawqghaq navluf, zaqmiq sanr, zaqyo-iq sanr mawf mae taq. Heukawv ja keuv nar-aq, uir lavpaq-aer ghae khawf yawmyaq jeq javlar le lawr-eq. Arhu tiq ghaq lawrjeq tawq-awr nae jawr-eu mirnae, ปัญหา yawkhav jav nga, มันประเพณี laer nga lawr. Zanr tawq ngae jawr ngae tiqjawr-aq, Irsaqleq-eu tsawrhaq deuq mae-aer, aqdui aqkaq Yeqsur maqdaef le khoer laftav daef dzeur yaf-eu deuq mae-aer, ปัญหา yawr jav nga, aqgeu nymrjir-anr zaqyo maqjawr-eu nar. Aerkhawf ni, ngaq-euq saqlaq aryo hawr nae tiq nyaf nar-aq, aqkaq teunav nar maqnaq-a. Zaqyo maqjawr maqghae nya laer, ไม่ถึงกับที่ว่าต้องมีลูกชายให้ได้อย่างนี้ ไม่มี nawq. ถ้าอย่างนั้นนี่ต้องสนับสนุนละ, aqdui ni aqcaf ni byae nawq-aer keuv keuv. Arhu lawrjeq tawq-awr jawr nmr ngar jir maqnyir-awq ghaq sheuq-eu baq. De, ngar miq-a, narhaq ไม่มีสิทธิ์ถาม, miq-a ไม่มีสิทธิ์ถาม ไม่มีสิทธิ์พูด. Aqjeq mirnae nga aernar-aq, byawr-aer jaeq laer, aqjeq laer, zaqyo mqjawr nar-aq, aqjeq laer, สุเบีย, สุเบีย laer sawr nga. สุเบีย shirlar ngae tiqjawr-aq, aqcawq lar-or baqdov gar lar-or nae maqya baqdov yaer kar, nawqdzae nae baqdov nae heugar-euq barkhaq khoer, barkhaq nar-aq, zaqyo aqli-euq nymr teq-eu ศักดิ์ศรี nga de, daeqka dzae jir-awr nae, nawqdzae-awr nae ya baqdov-a jeq. Arlawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma khoer jir-anr maqdaef le-euq mae. Lawmir aqkaq nae barjawr nar-eu jeq maqshir-euq khoer nae สุเบีย laer barkawr siq. Aqbur daer jawr-eu deuq-aq สุเบีย jeq, aqbur-iq maqjawr aqli maqjawr nar สุเบีย bifkur bifnyoer laer bae-a siq jeq nar. Khoerngae lawmir, nymr-euq lawmir ma. Teu-eu baqda mirnae, heu nar aqdir aqmar-euq garkawv nga. Aqjeq mirnae nar, zanr sanrkhof-eu lafkhoer daefle-euq mirnae, zaqnyiq zanr tav taq dzeur laer, zanr tav-aer dzeur khof tav taq dzaeq laer nae taq mir-aer, zanr jav-eu mirnae, zaqmiqzaq dawq pyaer mq pyaer nya nga. Zaqmiqzaq jir gargawr nae pyawq-awr nae zaqmiqzaq yabi sheuq-aer-a jeq. Pyaer-eu maqngeur de. Jarlif lafkhoer maqjav laer noeq laf nawmaf. Aqbyaqhaq teu Miqyaer zaq bijawr le ma laer aer-euq deuq tiq yar khof byan-aer keuv maqjawr le mirnae, aqyawf-eu ma huiq-aq nae pyawq-awr nae maqnyir bisheuq-a. Maqnyir bisheuq-a. Yaqyo jawrle maeqlaf nar teughaq maqngeur-a. Aer-a teughaq nawq-eu nuikhanr nae jawrle-a laer Miqyaer dawqma sarjax maqngeur-a. Yaqyo par baw nar ma huiq-aq jir tiq yar khof kawv gar yaqyo par baw nae cae mae nar yawnyaf-aer yurkhanq mqsar lawr-eq. Maqnyir-aq par tae cae maeq nar. Iqnan aqdui yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq-anr maqha geuf coer nar, aqpar naq-anr javlar nga laer ja-eu de nga lawr-eq. Yaqmiq aqma nyir sheuq garkawv ja-eu maqngeur. Jarlif lafkhoer carcev laer naeq taq nar, บุตรทั้งหลายเนี่ยเป็นของประทานจากพระเจ้า, zaqdeuq-aq Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq mae laer aer-eu baqda mirnae, iqnymr heuzir-euq lafkhoer nar, zaqyo jawr nar-aq zaqmiq jawr, maqjawr hawq ghaq jawr hawq ghaq heuzir lafkhoer-aq. Aqjeq mirnae aernar, heuzir lafkhoer-aq Yeqsur Kali nae mrshawr-euq zir mir-aer, daqga paq-aer ghae jeq-aq Yeqsur nae ga jir mae. Yeqsur Kali ngeur jeq-aq, aqdui ha zanr jeq tawq deuq aerlawr nar zaqmiq-aq maqsheuq-eu shir daq-a jeq aqyawf dzer dzer mawf laer ya kur nga mae. Ngar mae-aq, Yeqsur tov ya kur nga, miq-aq maqsheuq-eu shir mir-aer, daqga paq-aer ghae jeq Yeqsur nae ga jir mae. Lawr-eq, teubaqda mirnae, iqnan aqduimaf-euq heuzir-euq lafkhoer aernaeq ngae, zaqyo taef taqtaq poeqdzaeq, zaqmiq taef taqtaq nyir dzaeq, lor-eq, zaqmiq tsawrmawq ghae laer, arka shaq mawq ghae laer, arhu tsawrmawq dawqdaq-awr jadov-aer nar-anr dzaeq ghawqshar shaq-aer tiqjeqpaq mr jir bi dzaq nanr baq mawf-aer daq teu. Aerkhawf, heuzir-aq, zaqmiq-ir par ciq puq laer maqnar, zaqmiq deuq ngar laer yaghoe dzaeq-eu, aqma aqda-anr gaq-eu siqnya dzaeq-eu laer paraer nga heuzir-aq lor-eq. Teubaqda mirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof ngae haeq laer noeq jawr-awq. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq javmae laer noeq-awq lor-eq. Sanqpaq Yeqsur daefle ngae, Jarlif lafkhoer boftaq-eu khaqdzerzaq yo-euq nuikhanr nuilov maqngeur-a, zaqyo aqli-euq nuikhanr maqngeur jeq, Yawsanr Miqyaer baqdanae-a. Teumirnae Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, arhu ba khoerdeuq maqnyir sheuqsheuq-aer baqnaq-anr arjer jav-eu mirnae khaqdzerzaq-anr maqghoe-aq, zaqmiq paw-euq ciq-awr saq-aer ghoe-aer nae Yawsanr Miqyaer nae maqli-anr ghoe-aer nae bi daefle mae. Ngar mae laf-ir dawq. Teumirnae aqyawf kamr shir ngae tiqjawr, aqcawq aqyawf-anr bae aqgan uqkhov aqjeq nyaef khof naeq nga nar, aqgan uqkhov-euq danzar khoernar, yaqkhaer daq-euq tov tae mae. Mirtsaq khoertav yaqkhaer bi yaf-anr nae aqgan daeflar taef-a. Aqdaq Erbav iqbax-anr baebae ngae dawq ngaeq mae. Teumirnae aqgan nyaef khof naeq ngae tiqjawr, Yeqsur mirtsaq khoertav nawhaq-euq iqbax daq-eu jeq dawqtawvluf ngar nawmaf gharduq pidzae ma laer aqyawf uqduq bae aqgan nyaef khof naeq. Teumirnae iqnan zaqmiq taef jawr nae zaqyo mqjawr khawf daq gar jeq maqloq-a. Khaqdzerzaq yo-anr maqghoe khawf Miqyaer gar yawkhav jeq mrnya mae. Aqmeq ma laq? Ngar mae laq? ประธานาธิบดีอังกฤษ nae mawrlir cawv sar-anr uqduq tserkanr yurheuq-eu ghaq taedov nymr pov-aq, yaqmiq aqbur yaqguq muir muiqle-eu geuflar taq nae jawr-a. นายกรัฐมนตรี. Ngar mae laq? เยอรมัน คอมพานี mirkhanq laer noeq-eu Angela Merkel-euq นายกรัฐมนตรี geuflar, ประธานาธิบดี geuf. Teubaqda mirnae iqnan-aq, zaqyo taef-aer maqhuiq dzaeq, zaqmiq taef-aer maqnyir dzaeq-a, tirghaq par-awq jirlar mae. Teubaqda mirnae Miqyaer aqyawf-anr zaqmiq bifnaeq-eu khawfni Miqyaer nuikhanr shir taef-a. Miqyaer nae noeqtsaev taq jeq jav nga laer noeq mae. Aqmeq ma laq? Aqmeq jav lawq, saqlaq yawlawr-eq. Miqyaer aqyawf noeqtsaev taq jav mae. Iqnan aqduimaf maeqhu paw aqjeq pyeuflar aqduimaf mawrnya, Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya, aqjeq laeqhmq naeq taq laer. Aqdui-aq mrnya jeq aqjeq-aq dawq ghofdov noeq gar maqlar nar tor tor can khoer mae, aqduimaf-euq mryaef taq-euq mrdzaw taq-euq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq maqtor-a. Sanqpaq Miqyaer-aq laeqhmq taq-eu jeq jav bawqtov tov-awr nae paeq-anr kav aqyawf tiv aqyawf-anr jav nae laeqhmq taq. Teubaqda mirnae lafsawq heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq heu-aq, aqbur khawf meuq-a, aqli khawf meuq-a, Sanqpaq Miqyaer-euq lafsawq mae laer laqkhaq caer tavni hageuf-awq. Saqlaq yawqjawr sanr jir lafkhoer aqyawf aqbawr maqaer aer ma, laqkhaq caer tavni bi hageuf-awq. Lawr-eq, arhu-euq tsawrmawq tiqdeuq nar nar yaqmiq aqbur taef daefle nga laer, arhu yaq ghawqmya bawbaw bawbaw nar yatiq yashaef jir maqsaef coer lar nya laer, aqli-eu lof aqbur-a laer jir maqnar haq mawf-ir-aq jeq, mawqtsanq nga laq, saerpyav nga laq laer arjir lawq. Saerpyav taef daefle nga nar ngar jir maqsaef nawr nya arjir. Saerpyav taef daefle nga mawqtsanq daefle. Shar shar-euq arlawr-eq. Khoerngae aryaq lafkhoer zanr nae paf taeq taq mir-aer maqghae nya mir-aer, zaq daefle ngae noeq gar maqlar nar myavbi dov mae. Aerkhawf heuzir lafkhoer-aq, nawq nae noeq gar maqlar nga laer myavbi taq dov-aer le. Miqyaer-euq nuikhanr byanlar gar nuikhanr shir-awq laer. Aqmeq. Aerlawq Sanqpaq Miqyaer bi bosav mae. Teubaqda mirnae, iqnan aqduimaf lafsawq yur-eu tsawrhaq bif-eu ghaq maqngeur-eu mirnae maqtser nya nga jeq. Ngar mae laq? Iqnan aqdui lafsawq bif-eu aertaq, nawmaf aqcawq-anr lafsawq laeqhmq haw ma laq? Laeqhmq naeq haw ma laq? Iqnyir deuq. Lafsawq bif-eu ghaq aqgeu ghaq-anr aqjeq bif nmr laer siqnya nga. Heughaq-anr aqjeq bif nae geu nga. Aqdui tsawrhaqzaq deuq tserpav nya ngae keuv Miqyaer maqsiqnya lor nae. Aqgeu ghaq nymrjir-anr lafsawq aqjeq bif-aer nae aqjox tsaq nga laer Miqyaer siqnya taef-a. Ngaq-anr khawfni dzeurlar ngae zaqmiq taef jawr mir zaqyo maqjawr mir nuima khawf nyir ghawqshar shar-a ghae lawr mir-a. Aerkhawf iqnan-euq lafkhoer hawle ngae tiqjawr-aq, Miqyaer nae noeqtmq-eu jeq, Miqyaer laeqhmq taq-eu jeq jav mir-aer, zaq-eu baqdanae myavbi tiqjuif maqdov haw-euq mirnae, Miqyaer aqbur taef bifnaeq-eu teu guiqlanq ngar laer noeq mir-a. Ngaq-anr bae lawr-eq. Ngaq-anr cae lar, ngaq-anr yawdoer aer lar-awr nae, maqsar maqsar paq ghae janr, lawqliq kar kar janr, luvdov nae ngar kar aqda laer nuima-anr coeqlar turlar paq-aer, dawq tiqdawq taef-aer ghawq maqngaeq naeqlaf-eu mirnae, yaqmiq aqbur nae taef jawr mir-a. Nuima yawshar nya nar lawr-eq. Heu Miqyaer guiqlanq jeq ngar laer noeq mir-a. Ngaq lawr-eq. Aerkhawf ghaenya lanr nar aqli khawf bi geuf mawf mir-a. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf hawkar ngae tiqjawr-aq, zaqmiq taq-iq, zaqyo taq-iq, khoer aryir maqhuiq-a. Aryir huiqdui dui-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bifnaeq-eu lafsawq khoer aqjox-aer cu bym nmr. Aqhae mq aryir huiq. Yaqyo aqli taef-aer mirkhanq tiq byan-ir 12 ghaq byan-ir baw taq-awr ngir. Nawr dawqmaeq maeq dawqtsov mq tsov nya nuikhanr maqlar taf nar, Yaqkov-euq aqli 12 ghaq daefle-awr nae, aqyawf aqli Yorsaev-anr ga gu-awr nae myavjuir juir-eu mirnae nyaef-aer anr dzaq shawr mae. Garkawv dov mae teu jir ni aqli nga laer taef, teunav nav-euq nuikhanr tsaqlar-eu laer taef jir maqngeur nga lawr-eq. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf heu tiv-euq lafkhoer sharnoeq lef ngae, aqdui aqma aqda-anr dar-eu jeq gar nga aqjeq nga laer taf nar, yawawq laer hawlef ngae, nyiq jeq smr jeq-eu lafkhoer gar dar-eu jeq jav nga lawr-eq. Naqba tiq aqjeq dar-eu nga aer taf nar, Sanqpaq Yeqsur, Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 40 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aerma, huiqlar ngae tiqjawr-aq, siqsaqjir ghawrmawr khawf huiqlar-awr, guiqlanq saflar paw huiqlar-awr, tsawrganr paw huiqlar-awr nae tsawrhaqzaq-euq nuikhanr shir Miqyaer-euq nuima tsaq mae. Teumirnae iqnan aqdui-anr dar-eu gar aqbur taqtaq-iq aqli taqtaq-iq lawr-iq, aqdui yamr paq ghae jeq heu smr jeq jav nga lawr-iq. Aqgar saqlaq-awr yawnymr sanrjir lafkhoer aqyawf khawf siqnya taef-a. Aqyawf jir aqcawq-anr maeq-aer haw mir-a. Aerkhawf ni iqnan aqghawr maeq laer dar mir-a, aqghawr aer gar ya narhaq nga naeq lawr-iq. Naqmar tiq zaq aqjox cu huiq nmr-eu bawqtov ya tov mae lawr-iq. Aqdui gar lar-euq deuq tiqkawv lar guiqlanq caw sharnaeq kar-eu aqshoe saqlaq-awr yaw ja mae lawr-iq. Aqyawf zaq daefle-eu aqjox janr pawf siq ngar lof uryar mqjaev keuv nyani, daefle nga laer nar jeq saqlaq lafkhoer teu aqbur-anr dawr taef nga. Daefle-eu gar shaq-eu taef nga. Daefle-eu ghaq-anr nae cu huiq-eu parya laejae dav siq. Iqnymr heu ir-eu lafkhoer aerma zaq tiq ghaq teu cu huiq-eu teu naqnmr pawr laer aer nga lawr. Aqduimaf kaq-eu dawq, namr nan pawq mr teu bi dawr-eu teu, ngaq oer khaq-eu zaq tiq ghaq nar, Q1 laer kur-eu khoerjeq bi dawr-eu nar, namr nan pawq mr nan har geur nae nar, naqba tiq tsawr ter dov jeq nga. Tiqpov ghoer ngae tiqkawq ngae kof yar siq yar yaeq yar, jawrnan tiqjaw jeq jawr nar dawr jir shawq-a taef. Or, ngeur baq jir nar, khoertav teq le nar khawf aqgeu jeq yar nga laer, lawq, heulof bijawr mae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf yawqghaq navluf yawqha zaq-anr gaq-eu baqda mirnae, tawq-anr div tirsoq bifnaeq mawf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq-anr lafsaf-euq khoer aqdui gar nga. Lafsawq bifnaeq nar aqdui tiq ghaq-iq cawtae cawtae ngaq nae bifnaeq-eu lafsawq aqgar jav laer lafsaf-a mqjawr bawq lawr. Aqsur-a bifnaeq nar khoerghaq ya lafsaf. Teumirnae iqnan saqlaq-awr yawnymr jir lafkhoer lafsawq nyiq hmq keuvle-eu maqngeur nar, lafsawq nyiq ghaq bifnaeq-eu haeq teu aqyawf-eu khavbae mae. Aqjeq lawr-iq saqlaq ma keq ngawr nae aqyawfnyaf laejae-awr nae ya bosav mae. Lawq, cu dav mae. Aqyawf ghawrmawr huiqlar ni gharduq lawr, ma laer mae, mar haer tawq-aer, mar haer caev, mar haer kar-aer, aqjox jawr nae lavsav paq nga laer, arlawr, jav ghaq bidzaq-eu shaq-eu lawr-iq, zaq-anr jawrsar maqdov pyeuflar nar maeqbawq maqmr nya mir-aer, ngaq-euq arsaer zaq garjawr mqsiq mqjawr mqsiq lawr-iq, tirtir laer daefle ngae nae 2 kilo 8 ki taef-a. Aer nae daef-aer nae jawrsar maqdov nar coer nar, jav ghaq bitsov-ir nar-awq ni mawq-awr jawrgar uiq-ir nar, arlawr, jav ghaq mqcawv nya nga-aer dawq aqjeq tiv dzeur nga laer, cawv nya mqcawv nya-awq cawv-aer nae maqmaqpyaq nar ngir laer cawv ma. Arlawr, khawf mqsiq-anr jav laer arlawr-iq, zaq-aer-euq khanqlanr ghawqshaq-awq gaq haeq aqjox janr-eu nar, jav ghaq par siq-awr nae nar, aer laer par teuv mae nar lawr-iq, aqjox janr paq nga nar, arlawr, ircuf tiq mq khar nar laeqhmq taq nae jav ghaq yawkawr saev-eu nar, ircuf jir yawkawr biftav laer janr janr, arnavni shaqshaq-aer ya cu nya zaq tiq ghaq cu deuq lawr. Teumirnae aqcawq-aer nya-eu yawqha zaq cu-awr nae maqngeur nar, yawqha aqda aqdui-anr aqjox shaq nae cu huiq naeq laer maqsiq lar jeq lawr. Teumirnae aqdui yawjir nae aqyawf aqma aqda yawf-anr cu huiq garkawv siqnya lar paq. Teumirnae yawbae ghawrmawr huiq-anr nae ya laejae-eu zaqsiq tsawrganr paw ya laejae mae nar, arlawr, zaqsiq tsawrganr paw jir ni hawsher nar-or, zaqsiq tsawrganr teu jir ni jaw-eu maqtaef nga de lawr-iq, zaqsiq tsawrganr jaw nar, โรงเรียนธรรมดา โรงเรียนบังกลาง โรงเรียนพิเศษ aqjeq โรงเรียนนานาชาติ or, pyur pawqbae-anr hawr nae โรงเรียน jir tawr tsov tsaq taq nga, cawq tsov deuq jir yaw nya nga. Yawqghaq navluf yawqha zaq-anr tsawrganr bif-eu mawf-eu nuima mr mae laer siqnya-eu baqda mirnae, โรงเรียนรัฐบาลธรรมดา โรงเรียนเอกชน โรงเรียนนานาชาติ or, mya jeq nar-aq nae, teumirnae nawq-eu pawqbae-aer bae ya haw mae, aqgeu tiv-ir bae smq sheuq-eu mya nga. Aerkhawf aqcawq nae aer lef-eu nar, tiqdeuq-anr nar, sanqbof jawr nymr dawr gar bae jaw khawf gar pyeufler khawf jawr, muiqdui dui-eu sanqbof jawr nymr jawr nae jawr dov-euq le gar nae gardanr mqtsoeq jir jawr nga jeq. Aqjox ghae jir mqsiq nya. Aerkhawf teudawq tawvluf Sanqpaq Miqyaer-aq ya anaeq nga aqduimaf lawr-iq, zaq teu gar pyeufler nyani gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq khawf jav aqdui ya laejae nga. Teumirnae heu nar, nyiq jeq tiqjeq-anr nga aer nar, aqdui tsawrganr paw ya dawq naeq-eu lawr-iq, tsawrganr paw bifnaeq-awr nae, aqyawf-anr daef tsaq siq jawr tsaq siq aqjox-aer tsawrhaqzaq nae saq-anr kan lafkhoer jawr ngae maeq-aer dzaq tsaq siq jawr tsaq siq, aqma aqda-eu khavbae kan laer aqzaq cu huiq gharduq lawr-iq, dawqmaeq dawqtsov tsov naeq-eu hawqdzaq dzaq gar haw-awr dawqmaeq ngaeq gar haw-awr nae maqpov-ar keuv nga laer siqlar maqjae cawq-aer nya lawr-iq. Aer mae, teumirnae aqdui-euq arghaer taq-iq tawr laer khawf lur. Teumirnae aqdui aqjox jawr nae maeq-eu khoer maeq-eu navmaqtser daef gar haw-a jeq lawr-iq, aqdui zaq teu lawr-iq. Teumirnae maeq-eu taef maqngeur-eu yadaef maeqnaeq-a jeq. Arlawr, khoermirnae ghawqmya pov, arlawr, citae khavbae kan maqngeur nya, maeq maeq nya gar nae maqdaef maeq nya mir-aer lawr-iq, zaq-anr teu jir ni-or, yawma khanq lanr nya. Aqdui ha aqda pyeuf-eu teu lawr-iq, tov yaq maqpyeuf nya. Yarkhawq taq dawrle-or maqmuiq-a laer nga aqda pyeuf duidui bof pyeuf. Jirbaq taq dawrle-ar, aqda jirbaq tuv taeq-ar nae maeqmaeq-aer bar jawr-a khoer lawr-iq, jirbaq dawryaef nga nga, maqpar maeq-ar dawq maeqmaeq jir nawr-iq. Teubaqda mirnae aerkhawf iqnan saqlaq-aer yawlor nar-aq, jirbaq dawr khoer tiv-ar maqjawr nga. Aerkhawf ni, zaq-euq lafkhoer nuima-anr dawr gar ur gar, zaq tsawrdzaeq dzaeq gar, iqnan aqduimaf zaq-anr dawq maeqmaeq-eu arhu ba lawr maqgeuf nya-ir nga. Arhu ba nar, aqda mawf gawrluq yur nae dawqdawq dawq laer khof nae aer gar maqgaq nar, kov kar tav ghae-ir laer nae, nymr-eu zaq-anr tawr aer maqgeuf nya. Guv-awq maqguv, aqda mawf-anr khar tiq saef-aer laer jeq, gar guv gar guv-aer. Teumirnae, เหตุผล dawqtsuif, gardanr tsuif-eu aqjeq mirnae aqjox-aer laer yaja bawq nga jir nymr-eu zaqdeuq lar-aer yawzaq-anr nae nae tsawrganr mr-eu mirnae, teu teu tiv lafkhoer awq yajan mae nga. Ok, paqkav suf taer nar guiqlanq saflar paw, guiqlanq saflar paw-aer le nar, Maqli hawr Yorsaev nyaf mirtsaq khoertav yawqha nyaf-anr cu huiq-eu aqda pyeuf-eu baqda mirnae, yawqjawr navluf Yeqsur Kali-anr yawbui jav ngae, Baqsaqkaq bawq jar aqjeq janr ngae maqaer, Yeqlursaqlaeq mawq duq tanqnymr le-awr nae guiqlanq shar yawbui bui gar le mae. Aqjeq khoermirnae 12 khawf khawf-anr ngae tiqpov duq tanqnymr le-awr nae pirma deuq nae dawq ja ja gar yawqghaq navluf saerlar mae. Aqsur ghaq zaqyo-ar le teu nar, ngaq-euq ma lor laer aernaeq nga nar, Maqli-anr Yorsaev nyaf lawr-iq ngaq-euq zaq ma lor. Zaqyo nya, zaqyo bym, aqda aqma-euq khanqsaer jav nga. Dawrgav sheuqle lawq nar, aqda jir ngaq-euq zaq ma jir maqaer mawf tiq ghaq lor-e. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf jir ni tsawrhaqzaq-euq maeqshi, Miqyaer-euq maeqshi tsawrtaer dov-awr yawmuiq peuq-a. Aqbur aqli navmaqtser mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer daefdov aqyuif huiq mae. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq bi keuvma nymrcif-aer lafkhoer larkeuv tiqkawv khoflanr Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-eu khoer aqdui-anr maqyuf kavni, yawqjawr navluf yawnoeq-aer hawluf-eu Miqyaer jawr-eu mirnae nga. Zaqdeuq Sanqpaq Miqyaer aqyawf ciq-awr, Yeqsur aqyawf ciq-awr khawf pir-awr nae dawq ngaeqghae naeqluf-eu baqda mirnae dzeur-ir nga. Khoertav nymrcif heugar daefle-eu aqbur maqnav heughaq khawfni Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq aqyawf yawsanr jir lafkhoer aqyawf paeq-aq-anr aqgeu jeq lor ghae zaq cu nya nga laer aqyawf-anr lafsawq bifnaeq-eu Miqyaer siqnya-eu baqda mirnae, zaqmiq nyiq ghaq bifnaeq taq nga. Dzar-ir guiqlanq tsaq-awr nae Miqyaer par noeqtsaev taq-eu jeq jav nar khawf, zaqyo khawf bifnaeq taef-a. Maqjawr laer maqaer nya nae, maqjawr laer maqaer khmq-a nae maqbaw jir-ir gar lor-eq. Ngar jir ni khar baw nya-aer keuv baw nawr-aq tiq ghaq jawr-eu paq laer naeq ma. Aerkhawf ni hmqmya baw nar-euq siqlaer jeq-aer tsawrganr bif-eu cu huiq-eu cu bym-anr tiv keuvle ngae ghaqdoer yawr doer lar nga taef. Teumirnae zaqyo maqjawr-aer maqdeq laer teunav nav-aer nuikhanr maqjav nar, heuzir-euq lafkhoer-aq zaqyo maqjawr-aer maqdeq jeq zanr laer jir maqjav. Sanqpaq Yeqsur zaqmiq aqbur deuq-anr ghoe nae hawq gar yawhuiq jeq mr nya mae. Zaqyo aqli-anr ghoe nae hawq gar yawhuiq jeq mr nya mae. Heuzir-euq lafkhoer-aq zaqyo aqli deuq hawq bir ngawq-awr gurbeu beu-ir nya nar, aqbur deuq jir ngawq-awr nae hawq beu-ir nya, maerku-awq ngawq nya, aqjeq lor ki-awq ngawq dzaq ngawq dzaq-aer can mae taef. Tiqni maqtawr-eu tiq ghaq gaq. Teu baqda mirnae aqbur aqli maqjawr maqghae nya-eu jeq laer khawf maqngeur-a. Kuircaf ghawqmya jeq tawr tae baqda mirnae, heu nar Miqyaer-euq nuikhanr byanlar-eu jeq pyeuf nga. Aqbur khawf aqli khawf teumirnae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bi keuvma lor guiqlanq.